A hup phak naw che ni maw. Program ṭan zai lo rel ei ta, dar 10:45 a lo ni ta. Deu chun hi Pu Zabul khom la hang dam sien la, la hang um sien la ti chu a sung le kohranhai le khawtlang khomin ei lainat em em laia mi ve a nih. Le hi Hmar College tienga tuhai, nauhai khom an hung tlung ta a. Sung tieng lo ei fek an ta. Ei khom ni sien la, Pathien thu thienghlim tiemin lo ngaithla ei tih. Sung tieng khan anni lo rel hawl an ta. Pathien thu thienghlim tiemin ngaithlakna lo nei ei tih. Korin lekhathawn pakhatna. Korin lekhathawn pakhatna bung 15, chang 52 an thokin hung tiem ṭan ka tih. Tiemin lo ngaithla ei tih. Mitkhu ro chu an ri ding a ni si a. Chuongchun mithihai chu hmon thei loa keitho in um an ta. Eini khom sukdanglamin um tang ei tih. Hi hmon thei hin hmon thei lo sungtin na. Hi thi thei hin thi thei lo na a sung. Chu ngei chun hnena in thina a nei ti thu ching hi min tum vang ei tih. A lo fe ta hai khom hi, hi hmon thei taksa hi, hnuoia ei lo phum ta hai, pila ei lo phum ta hai khom hi, nakie le hmon thei loa taksa sukdanglamin la tho ding a na. Voisuna dama hringa la um hai hin, ei dam lai ni nun ei khang mek na hin, nang khom ieng tik hun am a ni chu tlan lam i la zong ding a na. Kei khom ieng tik hun am a ni chu tlan lam ka la zong ding a na. Chuchun ei fena ding van Jerusalem thar Lalpan a mi buotsai pek chu hun chu tlung kar nghak lain ringtu nun, nun ei hmang hlak am ti hi a mi ngaituo inla ka nuom khop el a. A thu ei suklang hai Lalpan ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Hmangaitu le mi hung sietu kan Lalpa le kan Pathien. Voituk hi. Isu hmingin kan ngen che. Amen. An pui suklangna tuin hun hmang dingin ei hang ko a nih. Hun chu program voisuna ei lo ṭhe ta Pu Zabul Ṭhiek sunna le vuina hun ser program le a chanchin tlangpui suklangna nei ei tih. Pu Zabul Ṭhiek kum 81 sunna le vuina hun ser. Pieng kum 1945. Thi ni tarik ni 24 July kum 2026 Zirtawpni zing dar 6 khan chatuon ram a mi lo pansan ta a nih. Vui ni voisun tarik ni 24 dar 2-a hin hun ser ei hmang ding a nih. Thlamuongna thucha le intienga inthlana hun ser hmangtu dingin Upa S K Thanga, hun ser pahnina vuina le lungmawi hawngna Reverend Ranglawm Zuol ni ding a nih. Famta Pu Zabul Ṭhiek hi, famta Pu Ruolkhobung le famta Pi Mautomhning hai kara 1945 khan Tuolpui N C Hill-a a pieng a, piengpui ureng pasal pathum le nuhmei pahni a nei a. Ama ṭhangsain ureng paruk an nih. Ama hi a ureng laia a pathumna a nih. Ama hming phuoktu hi famta Pi Ruollal Chawngpuruolte a nih. Nuhmei nei kum, kum 1963 hin famta Pi Hrangsumkim le an innei a. Fanau malsawmna pasal pahni le nuhmei pakhat. Famta Pu Zabul Ṭhiek hi kum 1959 hin Reverend Ramlien Pudaite, hrethiem zawng dingin Reverend Doctor Rochunga Pudaite a upa, Cachar D S kuta Saron I C I biekina baptisma a chang a nih. Kum 1966 hin Pathien le intuokin piengtharna fel tak a nei bawk. Kohrana rongbawlna hai, ama hi Pathien ram rongbawlna inpe zo tak mi a nih. Pakhatna, kum 1966 khan Lungding biekin bawla a lo ṭhang a nih. Pahnina, kum 1975 an thoka 76 sung hin I C I Naupang Sunday School Superintendent a nih. Pathumna, kum 1977 an thoka 78 sung Mahur Biel Superintendent a lo ṭhang bawk a nih. Palina, Saron E F C I-a Local Church Committee member kum hlun niin, kohran sunga mawphurna dang dang hai lo chelin, tangka kawltu Finance Secretary le Treasurer bakah puitling Sunday School inchuktirtu hlun tak a ni bawk a nih. A natna thua, a natna hun iem an chen an thok khan, na kawr hrietna tienga hung buoiin taksa hrisel nawna in a hung thlak bawk a. Thei ang angin hmun dang danga hai doctor panin thei tawk suoin en kawl a nia. Ṭhat tieng pan thei chuong loin kum sawt tak khum bela a zal hnungin tarik ni 24 July kum 2026 Zirtawpni zing dar 6 vel hin chatuon khawpui a mi lo nuisan ta a nih. Tuhin Saron EFCI kohran aia hun hmangtu dingin Upa Rosinlien ditsakna ei hlan ni ta raw se. Vawisun ka hun tawpna ei hmangtu ding ka a. Sang thei loin kum bela um sien la khom. Min pa kum ning ka hriet a, ama hi ṭawngṭai ngaina mi a nia. Ei zu leng chang hin pen le lekha ei chawi a, chunga chin be nia. Ṭawngṭaina hang le hin ka lawm thei em em el a. Chuleiin ṭawngṭai ngaina mi ni ti hi ka hriet chieng a. Kei mimal tak khomin ka tuor a. Chuleiin chun hi kohran rama khawm a dam lai, a hrat lai hun po po kohran rama inhmang a ni a. Mi ringum tak a ni zie hai, finance tieng hai khawmin, tangka kawltu hai khawmin a buoi sak lo a, i lo enkawl hlak mi a ni a. Nachu vawisun hin ama hming hun tawpna chu ei hmang chu nel ta a. Chuleiin chun kohran khawmin kan tuor em em a ni ti hi vawisun hin a chieng a, a thu el a, kan tuor a ni ti ni loin, thilpek, ralna thilpek hang hang kan nuom a. Upa S.K. Thanga hung sien la, chun Upa Zolien le puon dumin a ruong hang tuom hai sien la, keiin bel inhlanna khang nei ka ta. Chu chu kohran hminga kan hun hmang chu hun tawpna a ni pei ding a ni ta. Saron EFCI Christian nuhmei pawl hai khu hun nei dingin ei hang ko zom ding che in la. Christian nuhmei pawl Saron EFCI hun hmang dingin ei ko zom in ni. Hi vawisun hin kan ta dingin ei pa, ei pu, Pu Zabulin chatuon rama mi lo inlawisanna thu hin Christian nuhmei pawl, EFCI, keini pawl khawmin inpam um le inro um kan ti em em a, a chuong chun a thei ang anga kohranna lo inhmang hlak a ni a. Nuhmei pawl hai khawm, nu hai khawmin kan inpam em em a. U zahninghai sungkuo khawm kan sunpui tak zet a ni ti inentirna dingin tangka sum tlawmte hei hlan ka ta, kan hun kan hmang zo ni raw se. Saron PCI ko ei ta, a zo chara i ko non ngai lovin Saron ICI kohranin hun an hung lak zom ding a ni. Vawisun chu ei unaupa Pu Zabul Zate a van kaina ni, hun bi chu Saron khawmipuihai hi lai hmuna fe khawm dinga ei Pathien remruotna kha lo ni zing a ni ti kha ei hang hriet a. Ṭaphai ṭappui unla, lawmhai lawmpui ro ve ti ang hrimin keini khawm ei rawngbawlpui, ei sunpuina, ei ṭappuina vawisun ni hin mi dam hmu thei insuk lang inla ti PCI kohran khawmin ti leiin keini khawm dak ik ama sunpuina kohranin kan hang inhlan ve a ni ti chu, tuhin inneituhai hang inhlan ka ta. Kohran ka hmang zo ni raw se ka lawm e. Ko chu ICI tuhin hun hmang zo ama kan sunpuina, kan sunpuina. Ai wang ir ne lang khawm kan i ser suok. Pathien thu kan i tu khan, anni khawm Sunday school thuoitu khan an lo lo hmang nawk a ni chu. Buoi tak hai ti ngai in an ser suok kha chu hmang tlak lo an um naw ni. Chuleiin, a sei lien na ka ICI ni leiin, vawisun huna hin, kan ngaituo a kan lo thaw ṭhat man an naw le, kan dawk ṭina man a hai ti ngai te kan nina hi insila lo um naw ni ti hi vawisun hin, kohran aiawin ka ṭhang nuom rak naw ni chu. Ṭhangna ding chin te ka lo ti. Kan inpam em em kan tuorpui a. Vawisun hin keini khawm, thilpek tuorpuina hang inhlan ve an lo ma chu chu, kan pu ai ko lan tang ka ta, hun kan hei hmang zo ni raw se. Tuhin insung neituhai hun hmang dingin ei hang ko in ni. A hun taka Pathienin thi dinga a ruot ni taka chun, mo la mei lem sana. A vawisun hin lawm ka tia hi ni lem tak hnuoia khawm ni sien la. Kan upa, Rung Myung upa, insin tu lai, maksana, in hun poimawhai, hi taka, thei ang anga kohran program a Myung upa hung tu hai po. Ko chungin lawm ka tia, 12, 13 deu thaw hi khuma um an ta hi kan upa hi. Silchar an fia chu taka an rimpuihai dam chu hi, Pu Lura, hi Bi Lura hi. Ana chun do ngam hi, a pu, a ta in hi insung ta dingin an hmang a. Chuong chun an lo buoi sawm pek a. Keini sungkuohai tak nek hman hmanin, a tuorna hmuna fepuin inrimna le inkim a seng hai, a seng suo hai khawm ni sien la, an sum nei hai khawm phal taka lo pein an mi buoipui pek a. A ṭul ang anga in nei buoipui pekna hi kan upa chunga hin lawm ka tia, kohranhai chunga hin khawmin lawm ka tia. Tlang, program mawi tak hnuoia, buoi tak hnuoia, a enkaituhai lawm ka tia, chu chu ka lawmthu ni sien la. Vawisun hin beiseina khêl rama mihriem program a ang lo, chung tieng program hung tlungin, khawtlang ṭhuoitu le kohran nu le pa, nunghak tlangvalhai, kan insung, kan khawsak dan ngirhmun en chun hmangai tlak lo ning lang khawm, ei Pathien thuin lawmhai lawmpui a, ṭaphai ṭappui dinga tiangin hieng zat khawtlang mipui kohranhai Krista hmangaina leia, ka pa in van kona changa vawisun ni a hun tawpna taka hang hmang ding hieng zat mipui hung khawmtuhai in chunga lawmthu kei hril ni sien la. Vawituk khan hlim deua thoa, kohranin building dawr kan siem a, hlim taka kan nupa building dawr nghak dinga kan fe kan um laiin, ring phak thak loin chanchin a hung tlung thut el a, kan ruolhai maksanin, kohran khawm iengkhawm zuk hrilna um chuong loin, kan beisei naw ang takin chun kan zawlhai nupa in an hung ding khawma, inring phak lo kan hung tawm ruoiin kan hei phone le anni in motor-a kan chuong hnungin kan hung a nih ta, anni khawm an hung a. Ropui kan tia, zawl le ruol kan nei Hmarkhawlien a khun, kei harsa ten zu um lang khawm, Hmarkhawlien a ding chun sung um pawl le khawsa thei pawl tak an na chu zawl le ruolin inhmanin, taksa le thlaraua iengkim inhmangai tawnin, vawisun ni khawmin ka pa ruong ka lungngaina, ka ṭapna mi hung ṭappui dinga an hung hi, ropui ka tia, an nupa in lawm um ka ti em em el a. Nakie khan ka pahai ureng ka hma hung ngir, kan pu siem a khan a hang hril a, pasal pali an nih tia an lo hril suol deu a. Ka pahai ureng hi pasal panga an na, ka palien, ka pa hmanga upa tak a na, chun Tulpuia ka pa hli na, chun ka pa na, ka pa hli chun kan pate ring tho vung hel a dam sun a nia, ni pahni kan nei a, ka pahai ureng hi pasal panga an nih ti chu ka la hung hril hriet ni sien la. 1986 June ni 6 khan EFCI kohrana lo insawnin, Upa Saplienin a mi lo lawm lut a, kum 40-na kan hraw ta a, June ni 6 kha EFCI-a kum 40 kan lo um ve nan ta a. Kei Saron khuo kan suoksan a kan um ta naw hnung khawma, ka sunghaiin ka nu na ka pa na harsatna an tuok khawmin, sungkuo taka kohranhaiin iengkima an mi lo ṭawiawm a, an harsatna, an mangangnahai an mi lo sawmdawl hlak leiin kohranhai chunga khawm nasa takin lawmthu kan hang hril ni sien la. Ka pa thina chungchanga ka hang hriet charin ka lungngai khawp el a, ka bei a dong a, a na chu Sam ziektuin, ka mitthi ngaina chu lamnain chang sien la ta, lungngaia beidonga mitthli tlak dinga ka um lai kha, suolin hmangruo hmang a ti tiin lauin, dingṭhaṭhuonin Pathien kuoma ka ṭawngṭai a. Vawisun hin a ta dingin hi khawvel rama hin nau le te, tu le tehaiin ngai inlang khawm, inrim taka umna popo maksanin, chungtieng rama chatuon ram a buotsai pek nau dinga siemtu Pathien ang sunga a lo chawl lem an ta ti ka hang hrietin, ropui ka ti em em el a vawisun ni hin. Hieng zat mipui hung tlan khawmtuhaiin a ṭul tak chu ei dam lai hin, ei thi hnung hin ieng am mipuiin ei hringnuna hin, ei ruong chunga hin hril an ta ti hi ei dam lai hin ei ngaituo tu la. Chuleiin chun ṭap ka hang tum khawmin suol hmangruo ni ti ka hriet leiin, vawisuna thina hi Lalpa zarin lamnain ka hringnun hi hlimnain ka hmang a nih. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Zate zuor hun hmang dingin ieng ko hin ni. Vawisun hi kan ṭapa van kaina kan sunpui em em el a, a farhai. In la, zuorhai kan reng an kawm in. Vawisun hi hun tawpna ni nia, keini khawm kan tuorpui. In entirna in, nauhai kut a envelope tlawm ti in hlan ka ta, chu ka hun tawp mel raw se. Hi vawisun Pu Zabul thina chungchang a hin, Ṭhiek Panam tienga program hmang dingin kei mangin hlan a. Ka lawm a, ka lawm rualin, a mi inthienghai thina chu Lalpa ngai lu a ni ti hi. 2012 anthokin kan inṭhawp a, Ṭhiek Panam a hin. Pu Lim a ni chen kha ama khawm kum bela zal hma po kha chu thei tawpin sungkuo Panam ta dingin ṭhang lak ve a. Chuleiin chun vawisun hin inpam um kan ti a. A zozaiin Panam chun puon dumhai, thangsuo puonhai inkhum kher an ni naw a, nina lo neihai president an naw le, finance a lo ṭhang dam an naw le, vice president, secretary a lo ṭhanghai chu hieng ang thi ni fam an chang ni hin puon dum an naw le, thangsuo puon in tuom an lo ni hlak a. A hun tawp taka Panamin kan ngai em em chungin puon dum ngainatna le hre zingna kan inpam em em ti entirnan tuhin puon dum kan inkhum ding a nih. Ei program chu an kan ngai ding hi khomula cha. Hi vawisun hin lungphunna ei nei ding a nih a, chu lungphunna thingpui ruoi buotsai lama sungkuohai an thawkin, chu chu tukhawm vawisuna hung khawmtuhai in dawn pek seng dingin ngaina takin ka hei fiel cheu a, hun dak parin ama rengchang peiin, hun mang peiin a dawn hun ding le thingpui ruoi khawm inhlan a tul ding a ni chun, khawm chu ama mawphurna kan hang pek ni raw se. Tun hi famtah Pu Zabul Ṭhiek sunpuina thilpek hi lai hin la khawmin a um a. Hi sunpuina thilpek hi nung lam pek sien a ṭhang a tih. Sunpuina thilpek. Le tuhin, thlamuongna thucha le in tienga inthlana hun hmang dingin, Upa S K Thanga, tuhin Pathien malsawmna changa hun la dingin ditsakna ei hlan ni ta raw se. Le, vawisun, hi hun hi, ka chang inhawk naw khawp el a. Vawituk kohran committee-na khan an lo dang i rawi thaw ta um. A changkang le a bengvarin chai khan thaw ro ka ta. A la chu an mi sel dum mang naw le khan ni a ta. Pastor tam tak um lai a. Eini khan sa mo le tuai ro ding in tak am. Sing dok chu ngai ta ti hi. Ka ngai dan ni le. Ka thawk naw khawp el a. Pastor le upa ruolin voi tam sa ran tlang. Tima tin se ro sa mo le thu le. Thil thuin, Pathien thu ni ki. Vawisun hin, ka an dil hai bawk kha, an tiem hlak hai bawk, an tiem ka ta. Bau ni bau thu ni, ni la. Johan bung 14 chang 27-na hi. Thlamuongna ka pek cheu hi. Thlamuongna ka pek cheu, ka pek cheu a khawvelin a pek ang cheu, ka pek naw cheu. In lung ni lungzing naw raw se, ṭi khawm ṭi naw raw se. Lalpan malsawm pek sien la. Thlamuongna ka mak pek cheu a ti. Hung mak, hung ka ta hung mak pek naw ka cheu ti. Ka mak pek cheu a ti. Hmar ṭawng in ti ka chen, ka grammar ka hriet ta le chu. Hi chu chu, a present tense an ti. Thil um zing. Thlamuongna ka mak pek cheu. A mak, a maksan. Nu pakhatin, zingkar lo a fe ding tawm. A nauhai kuoma. Bawihai. Hi, suna in fak ding bu le hme ka mak pek cheu. A ti. An sa hi wa. Isu Krista kha a fe ding tawm, van tieng a fe ding tawm na le ka. A hnung zuituhai kuoma chu. Thlamuongna ka mak pek cheu, a ti. Ka mak pek ding cheu a nih ti khawm a ti. Ka mak pek cheu, a ti. Hi lai thu tak hi. Hmar ṭawng ka hriet dan a chu. Um ta sa. Um zing. Ni khan. Kei ka khawm. Chuleiin chun nu pakhatin a nauhai kuoma, lo ka fe ding a na, suna in fak ding bu le hme ka mak pek cheu a ti. Chu lai chun bu le hme a mak a, nauhai kuoma thu inchak kha. Nauhai kha an fel naw ni chu. An nun zing khan an fak ding bu le hme a mak pek kha. Ka mak pek cheu a ti kha. Zong le chang an hriet naw chun. Fak dan um naw. Nu nun chau chun kha khan a mi ti. Ei fak ding suna bu mi mak pek a ni. Ti kan ta ka fe ta. An nun le tiang ta chu sun bu fak ta khop lo ni. Zan tiang chun an nun thei. Pathienin thlamuongna ka mak pek cheu a ti. Ngaituo um tak an ti hi ka ngaituo. A nawna mi mak pek ta. Ei ṭawngṭai le thlamuongna mi pe la, thlamuongna mi hung tir la ta. A khan a la hung thak ding ang khan. Ei ṭawngṭai la mi hi ka hriet la ka hriet. Lai tak hi tiang. Ngaituo ding. A hmang thiem thiemhai le, a zawng thiem thiemhai le, hi Pathien thu pawm thiem thiemhai chu thlamuongna chu ei nei hmang. Ti, tulai khawvel hi ei ngaituo, ei ngaituo. Suol sim lekin, khaw zawng ram pui tukin hawi ei ti le. Chuong ang khawpin tulai khawvel ei um ta. Chu le chun hi thu khawm hi hang pawm hmang ding. Thlamuongna ka mak pek cheu a ti. A dang a mak nawk ding um ta, zawng nawk ding um ta. Isu Krista van tieng a lo ning ta ma, thlamuongna ka mi mak pek dai ta. Ei hril thiem naw sa ta, i cha dei chu Lalpa, ei hril fu chu Lalpa mal mi sawm pek sien la. Ina bu, i lo i, ta i man mana. Ei Pathien chu hun tawk a ni ta, Isu. Vawisuna ka hin, thawi sawk che nuom ta le. Taksa le thlarau chu hi, vawisuna ka hmu sawk che nuom che tak le, hi chu ti mang ngei. Vawisun kei Pa le Naupa le Thlarau chu kan ta chu tia. Pastor Hranglawmzul chu kura. Pil chu pila vui chu kan ta. Vuina se. Vuina hun ser hmang dingin, Hranglawmzul, tuin Pathien malsawmna changa hun hlu tak hmang dingin, ditsakna ei hlan ni ta raw se. Pu Zabul Ṭhiek natna tuor zinga hi khawvel natna rama um, hmangaitu Lalpa Pathienin a phal naw a. A hmangai em leiin, natna um ta nawna, lungngai beidawng, harsatna um ta nawna hmuna, hmangaitu Lalpa chun a ang sunga vawisun ni hin a lo inchawltir ta a. Tuhin chu a dam ta ni ti hi vawisun ni kan hril nuom a nih. Ei Pathien hming inpakin um raw se. Pathien thu thienghlim ti min lo ngaithla ngei ti. Unauhai, taksa le thisen hin Pathien ram hlu thei naw ni a. Hmawn thei hin, hmawn thei lo chu, hlu chuong bawk naw ni, ti ka hril a ni hi. Ngaituo u, thuruk ka hril ding cheu a nih. Ei rengin inkher naw mei ni. Nisienlakhawm ei rengin sukdanglamin um ei tih. Tawtawrawt nuhnung tak chu an ri pha chun, sawt naw te a mit khap kar lovin sukdanglamin um ei tih. Tawtawrawt chu an ri ding a ni si a. Chuongchun mithihai chu hmawn thei lova kei thovin um an ta, eini khawm sukdanglamin um ta ngei tih. Hi hmawn thei hin hmawn thei lo a sil ding a na. Hi thi thei khawm hin thi thei nawna a sil bawk ding a nih. Chuongchun hi hmawn thei hin hmawn thei nawna a sil a. Hi thi thei hin thi thei nawna a sil pha chun, chu hun a ngei chun, hnehnain thina lem zo tah, ti thuziek hi hung tlung tang a tih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Iengkim thaw thei Pathien chun ei rawngbawlpui, ei hmangai, ei ngai em em el Pu Zabul Ṭhiek thlarau chu la a lo remti ta a. Chuleiin tuhin a taksa chu hnuoi sunga pil chu pila, pilvut chu pilvutah ei lo sie ta a nih. Amiruokchu hi tlawmlai taksa hi Pathienin sukdanglamin a siem ṭha nawk ding a nih. Chuleiin Lalpa hun ruotah ropui taka tho nawk dingin kei Lalpa siehlaw Pastor Hranglawmzul hin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui a nih. Pu Zabul Ṭhiek sunghaiin an hmangaina le an hriet zingna in lungmawi an buotsai chu kei Lalpa siehlaw Pastor Hranglawmzul hin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka hawng a nih. Mi chawilientu kan pa dit tak Pu Zabul Ṭhiek, 1945 a inthokin ni 24 July 2026 a khuolzinna hnuoi rinum maksanin chatuon nun tawp lona rama a mi lo inlawisan ta. Khuntu Pu Lalremthang Zate le a u renghai. Dated Saron, 24 July, 2026. Lalpa. Mipuiin an lo sem inla kha kha lungpunna, lungdawnna thingpui a ni ti kha mi hrein lo ang kit tlang ei tiu. Tlangval lai kha, pali vel ei mamaw, la hung suktu ve lei hung, la hung suktu. Tu lei in thlalakna program hung buotsai ding a na. A hmasa taka inla dingin, a nauhai, Pu Lalremthang, tlangval Zara, Zarzolien le nunghak Zahming khan, an lapui hmasa tak ruoi si, vuina hun ser, an va rei ding an ta hi lai, vuina nei vong ta a, tlan nuol ding an ni in, vuina hung lak ding an ta.